Ceart, seo an dàrna leasan phonics againn an t-seachdain. Dèan cinnteach mar as àbhaist gu bheil bòrd geal, clàr-fuaimean gun èideadh agus peann dubh agadsa. Tòisichidh sinn ma-thà le bhith a' sìneadh, ach a-rithist, an àite a bhith a' tòiseachadh le f, tòisichidh sinn le ng. A bheil sibh deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ng, th, sh, z, v, s, r, n, m, l, f. Sgoinneil. An dàrna loidhne, bidh sinn a' bogadaich. A-rithist, tòisichidh sinn le ch, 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 agus aig an deireadh bidh b, b, b ann. Deiseil? Aon, dhà, trì. Ch, ch, ch. Y, y, y. X, x, x. W, w, w. T, t, t. Qu, qu, qu. P, p, p. J, j, j. H, h, h. G, g, g. D, d, d. C, c, c. B, b, b. Sgoinneil. Aig a' bhonn, is iad na fuaimreagan. Tòisichidh sinn le a airson blàthachadh air ar corragan. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Sgoinneil. An uair sin, ceann-litrichean air ar rùdan. Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dà fhuaim aig an deireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Math dha-rìribh. Nise, tha geama agam dhuibh. Chì sibh gu bheil na fuaimean a tha seo rud beag coltach. Ee, ee, igh, igh, oi, oi, agus an fheadhainn seo, air, air, ar, ur. Ceart? Nise, chan fhàg sinn e mar seo, tha sinn a' dol ga measgachadh mun cuairt. Dh'fhaodadh sibh sin a dhèanamh aig an taigh gu furasta, chan eil ann a-rithist ach bogsa cereal, so dh'fhaodadh sibhse sin a dhèanamh gun trioblaid. Nise, a bheil sibh a' faicinn a h-uile fear? A h-uile fear a' faicinn? Ceart. Nise, dèan cinnteach gu bheil às do làimh rudeigin nach eil cruaidh. Dh'fhaodadh gur e teddy a th' ann, air neo clobhd a th' ann, oir tha mise ag iarraidh oirbhse a bhith a' bualadh an sgàilean, sgàilean a' choimpiutair, telly, tablet, fòn, ge b' e air a bheil sibh. Ceart? Ceart. Tha mise a' dol a ràdh facal, tha agaibhse ri bhith nas luaithe na mise. Bidh sibhse a' cur ur làmh air an sgàilean air an fhuaim ceart. Ceart? Seo na rannan. Nice smile. Trì, a dhà, a h-aon. An d' fhuair sibh e? Toy for a boy. Trì, a dhà, a h-aon. An d' fhuair sibh e? Start the car. Trì, a dhà, a h-aon. An d' fhuair sibh e? An trip seo, tha mise gu bhith ag ràdh faclan agus tha sibhse a' lorg an fhuaim ceart. Deiseil? Seeing. Seeing. Trì, a dhà, a h-aon. Ee, what can you see? Math dha-rìribh. Facal eile. Night. Trì, a dhà, a h-aon. Igh, fly high. Math dha-rìribh. Facal eile. Sharing. Trì, a dhà, a h-aon. Air, care and share. Facal eile. Purple. Trì, a dhà, a h-aon. Ur, nurse with a purse. Sin sin. An fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh, 's e ow a th' ann. Ow, brown cow. Ow, brown cow. Agus am flùr a th' againne an-diugh, seo e dhuibh. Ow. Ow. How. How. Town. Town. Clown. Clown. Brown, brown. Owl, owl. Crown, crown. Cow, cow. Ow, brown cow. Math dha-rìribh, ow, brown cow. Mar a tha fios agaibh, nuair a tha sinn a' dèanamh na leasanan a tha seo, tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh agus a litreachadh. Tha fios againn uile air sin. Tòisichidh mi le sgilean leughaidh. Dheasaich mi seo dhuibh roimhe. Ow, brown cow am facal. Seo fear fuadain an toiseach. Seo am facal. Trì, a dhà, a h-aon. Plank. Plank. Chan urrainn dhuinn an cur air an sentence oir 's e fear fuadain a th' ann. Math dha-rìribh. Ow, brown cow. Ceart? Ow, brown cow. Seo am fear eile a tha fuadain. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Flow. Flow. An robh duine sam bith ag ràdh flow? Cuimhnich gu bheil sin o, blow the snow. Ow, brown cow. Flow. Chun a' chiad fhacail ceart a th' againn, seo facal Fry, fear de na faclan cumanta a th' againne ann am Beurla. Seo dhuibh e. Bing! Trì, a dhà, a h-aon. Somehow. Somehow. Rud a tha neònach mu dheidhinn somehow, agus as coireach gur e facal Fry, facal cumanta a th' ann, 's e an some aig an toiseach. Shaoileadh tu gur e s, a, m a bhiodh ann, oir 's e sin a tha na fuaimean ag innse dhuinn. Ach chan e, 's e o, phone home. Somehow? Somehow, that is just not right. Somehow. Ged nach eil an fuaimneachadh mar sin, sin mar a tha sinn ga sgrìobhadh. Somehow. Fear de na faclan a dh'fheumas sinn dìreach a chuimhneachadh anns a' Bheurla. Fear ri leughadh. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. However. However. Fìor dheagh cheanglaiche Beurla a tha seo, math ann an sgrìobhadh. However. Mr Kroll bought cake yesterday. However, he hid it from his wife. Mosach. Tha sin fìor. Agus fear eile a tha fìor. Ò. Nì sinn rudeigin fada. Fear ri leughadh. Ding! Leughaibh e. Trì, a dhà, a h-aon. Downloading. Downloading. Tha mi cinnteach gu bheil sibhse a' dèanamh tòrr de seo an-dràsta air a' computer. Is gu bheil mise. Downloading. Math dha-rìribh. Rinn sinn an leughadh, 's e àm son litreachaidh a th' ann. A' chiad fhacal a tha mi airson 's gun litrich sibh, 's e crowds. Crowds. There were crowds of people waiting to buy flour at the shop. Crowds. C, r, ow, ow, brown cow, d, s. C, r, ow, d, s. Crowds. Sgrìobhaibh crowds. Crowds. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Crowds. Mìorbhaileach math. 'S math a rinn sibh. Seo fear math. An àite fuaimreagan, anns a' Bheurla 's e vowels a th' annta. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh vowel. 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 Sgrìobhaibh vowel. V, ow, e, l. V, ow, e, l. Vowel. Vowel. Sgrìobhaibh vowel. Vowel. There are five vowels. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Vowel. Math dha-rìribh. Ò, deagh fhacal a tha seo. Powerful. Powerful. Miss Horne was looking very powerful in her recent movie she made for the class. Powerful. P, ow, er, better letter, f, u, l. Powerful. Sgrìobhaibh powerful. Powerful. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Powerful. Neartmhor. Powerful. Mìorbhaileach math. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh allow. Allow. Ask your mum if she will allow you to eat cake. A, l, ow. Ma choimheadas sinn air clàr fuaimean Dhùn Èideann, tha fios againn gu bheil trì dhòighean ann l a sgrìobhadh, l, l, l. 'S e an dàrna fear le l dùbailte a tha seo. A, l, ow. A, l, ow, brown cow. Allow. Sgrìobhaibh allow. Allow. Math fhèin. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Allow. Allow. Na sgrìobh e, oir tha mi airson 's gun cuir sibh sin gun tràth chaithte. D, d, d. Rinn sinn sin roimhe, nach do rinn? Allow, d, d, d. Ma sheallas mi a-rithist dhuibh clàr fuaimean Dhùn Èideann, 's e an treas dòigh, d, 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 a tha mi ag iarraidh oirbhse a dhèanamh. Allowed. I wasn't allowed to eat cake. My mummy always said no. Atharraichibh allow gu allowed. Allowed. Ceart? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Allowed. Bum, bum, bum. Mìorbhaileach. Nise, rinn sinn an litreachadh, rinn sinn an leughadh, 's e àm a th' ann airson sentence gòrach a ràdh, a chuimhneachadh agus a sgrìobhadh sìos. Tha rudeigin mosach. Somehow I drowned a growling, howling clown. Somehow I drowned a howling, growling clown. Seadh, seadh. Somehow I drowned a howling, growling clown. Somehow I drowned a growling, howling clown. Somehow I drowned a howling, growling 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 clown. Àm son puingeachaidh. Dè th' ann aig toiseach sentence? Litir mhòr! Mar sin, somehow I drowned a howling, growling clown. Somehow I drowned a growling, howling clown. Somehow I drowned a howling, growling clown. Somehow I drowned a howling, growling clown. Seo an triop mu dheireadh. Somehow I drowned a howling, growling clown. Clisg-phuing. Somehow I drowned a howling, growling clown. Sgrìobhaibh sin sìos. So tha a h-uile duine a' tòiseachadh le litir mhòr. Cuimhnichibh dè bha sinn ag ràdh mu dheidhinn somehow. O phone home. O, tha am bòrd agamsa gu bhith ro bheag. Ceart. A bheil puingeachadh agad ann? Litir mhòr aig toiseach sentence. Litir mhòr, I, cromag sa mheadhan agus clisg-phuing aig an deireadh. Dèan cinnteach gu bheil sin agaibh. A h-uile facal agaibh-se, ow, dè seo? Suffix ing, suffix d, d, d. Ceart? Seallaidh sinn na bùird ri chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Sin agaibh. Mìorbhaileach fhèin math. 'S e Diciadain a th' ann an-diugh, mar sin tha mi a-nochd gu bhith a' cur an quiz Sumdog agaibh-se beò air-loidhne. Feuchaibh gun dèan sibh e. Agus cuideachd, innsibh dhomh, ma tha na faclan agadsa fada ro dhoirbh, innsibh dhomh. Ma tha na faclan agadsa fada ro fhurasta, innsibh dhomh, oir tha mi ag atharrachadh na faclan a tha sibh a' faighinn a rèir mar a thèid dhuibh an deuchainn sa chaidh seachad. Ceart? Cho math a bhith còmhla, chun an ath uair. Bye bye!